کہ بندے کئی کئی سدھراں لئی وتدن، غربت دیاں ماریاں چا کے۔ ویلھے ہتھ مزدور دے نہیں ہوندے، گھراں دیاں ذمہ واریاں چا کے۔ بھائی عاقب، کہ جمعرات نوں ضامن دے آوندن، جمعرات نوں ضامن دے آوندن، شئیں روز ادھاریاں چا کے۔ او کیویں دھیاں دے فرض ادا کر سکدن بندے طیب تگاریاں چا کے؟ کہ بھلا کیوں کشمیر اچ ونگاں دی ہر سال خرید نہیں ہوندی؟ کیوں جو نت لاشاں تے ماتم ہوندن، خوشیاں دی دید نہیں ہوندی۔ تائیوں سنت خلیل دے باجھ اساتھوں خوشی ہور مزید نہیں ہوندی۔ جتھے گھر گھر طیب جنازے نکلن، اس دیس تے عید نہیں ہوندی۔ ہک منظر ویکھیا خواب دے وچ، ڈھاندا ہر ہک اکھ چوں نیر آ۔ کھلے وال ہن حالت ماتمی ہا، جیویں مر گیا کہیں دا ویر آ۔ جدے نظر بھنوائی آ ہر چہرہ، لاوارثی دی تصویر آ۔ ڈٹھا خواب وچ طیب تاں کربل ہا، کھلی اکھ تاں او کشمیر آ۔ جی جی جی۔ دل روندا اے جمدیاں نال سدیوݨ، جداں طیب نماݨیاں دھیاں۔ بھانویں ماپے گھر تے رحمتاں آلیاں، آ چادراں تاݨیاں دھیاں۔ سوہرے گھر وی پیو دی پگ پاروں، گلاں کئی کئی ساہݨیاں دھیاں۔ گھر کہیں توں قطعاً رکھی نہ آئیاں، چر ڈھیر پراݨیاں دھیاں۔ کہ گݨ یاد آندن دھیاں چنگیاں دے، ماں پیو نوں وقت وداع دے۔ جنہاں رکھے ہن پیو دی پگ دے وچ، تھبے بنھ کے شرم حیا دے، تے رکھی لج وی ماں دے دودھ دی ہا، نالے رکھے ہن بھرم بھرا دے۔ او دھیاں وی ہک دینہہ ٹور چھڑیندن، ماپے من کے حکم خدا دے۔ کہ ہا گھر اپݨا، پریوار وی اپݨا، جیہڑا کل تائیں راݨی دھی دا، بوہا تے بھرجائی نوں کھاوݨ آوندا اے، آئی طیب پراݨی دھی دا۔ ہتھ سنگ کے لاوݨ بھانڈیاں نوں، پیݨا منگ کے پاݨی دھی دا، جیہڑے گھر دی کل تائیں ملکہ ہا، واہ لیکھ نماݨی دھی دا۔ ہک دھیاں نوں پیغام کہ پگاں رُل گئیاں اودݨ بازاراں وچ، جداں مرضیاں ماݨیاں دھیاں۔ سر جھکن نہ قطعاً بھراواں دے، جے رہوݨ سیاݨیاں دھیاں۔ ماں پیو دی کمر نوا نہ چھوڑن، کدی ایہہ مر جاݨیاں دھیاں۔ کدی کہیں دیاں طیب نہ ڈیریاں تے، شالا بݨن کہاݨیاں دھیاں۔ رائے صاحب دا حکم آ کہ رائے احمد خان۔ کیویں پگاں نوں اے اُچیاں رکھیندا، ایہہ راٹھاں دے ہی سر جاݨدے، ایہہ راٹھاں دے ہی سر جاݨدے۔ بھئی جیں راج، زمین تے زر نہ لئے، ایہہ اس کردار دی پگ آ۔ ایہہ احمد خان دے سر دی نہ، اروار تے پار دی پگ آ۔ میرے ذہن مطابق دھرتی دے سانجھے عزت وقار دی پگ آ۔ چھڑی پگ نہ طیب کھرلاں دی، ساری ساندل بار دی پگ آ۔ ہک منظر ویکھنا بھائی راشد کہ رائے صاحب نماز توں بعد، میں تاں سݨیا اے نا، مطلب اے کہ دعا منگدے ہن کہ اللہ تعالیٰ جے موت دیوے تاں شہادت دیوے۔ موت شہادت دی آئی، اوہدی تکمیل کیویں ہوئی؟ ایہہ منظر، تھوڑا جیہا ذہن رلا کے سارے دوست، کہ میرا کربل نال موازنہ نہیں، ہک مومن دی منشا ہا۔ اُنجے تپدی ریت دا منظر ہا، اُنجے وانگ طویل صحرا ہا، اُنجے وانگ محرم 10ویں ہا، اُنجے وانگ محرم 10ویں ہا، اُنجے وانگ ساہویں دریا ہا، اُنجے طیب نماز اچ سنت حسینی کیتی احمد خان ادا ہا۔ جداں توڑی دل کہیں دا ملاقاتی نہیں ہوندا، اُداں تیکر کسے ویلے وی جذباتی نہیں ہوندا۔ جداں ہسڑے ایہہ دکھ طیب زمیں اکھیاں دے کر چھڑدا ہے، حدود اربع ایویں اکھیاں دا برساتی نہیں ہوندا۔ کہ تدے ارمان رُل گئے نے، حیثیت ساتھ نہیں دیندی۔ ہجر دے بھار چا لئیا، طبیعت ساتھ نہیں دیندی۔ میرا دل آ خدا باجھوں، طیب سجدہ میں کر لیندا، بڑی ڈاڈھی ہے مجبوری، شریعت ساتھ نہیں دیندی۔ اک شعر آخری کہ تینوں معلوم نہیں جیہڑے حال ہوندن، میں دسناں پُھٹ گئے سنگ دے، میں دسناں پُھٹ گئے سنگ دے۔ بندے انج رُلدن جیویں خاک اچ ٹوٹے کسے بانہہ توں ترٹ گئی ونگ دے۔ سنگ ترٹن تاں وت بے تابیاں توں ہوندے منظر انج انگ انگ دے۔ او کدی ڈٹھے نی طیب بلندیاں توں ہیٹھاں ڈھاندیاں حشر پتنگ دے۔